करना तू। ए, कई भाव लाग्या आपणे गऊं? ए, अगले मन तो कई पूछो कोनी सीताराम। ए, वो लई गयो तो देख, ट्राली 2 दिन पहले लई गयो तो। कई बात ही नी वी माके तो, वा मन पूछो ही कोनी। ओ बासा, बुरा ना मानो, होली है। ए, यो बार ती होरी के मनाव कोनी गयो रे? ओ तेरी माँ का तेरी। ए, होरी तो खेलनी माके तो। ए, ना, ना, डब, डब। ए, या बंदूक क्या तो लेने गयो तू? ए, होरी की जगह खड़ा के माय मारेगा? ए, माके घर का भी होरी करनी, त्योहार नी कराणो होरी को। ए, डब, डब, डब। क्या तो ले आयो तू ये बंदूक? ए, नातू, ए, यो सोरो वेंडो वी गयो देखा। ए, सोरा कण के रे तू? ए, तो बंदूक कने दिया? ए, दूरा रे दूरा, होरी खेलनी माके, खून ती नी खेलनी। ए सोरा, थारे पा टोटो है तो मारे पा भी लाकड़ी है कटेक। हाँ, एक हीज देवा से लाल पीरो कर दूंगा, होली तो खेलाव की जगह। ए, नातू, कणियारी मेली रे मारा माथा में, ए, तीरे लाकड़िया घुमा, ए अणके देवा के चक्कर में मदन मारो माथो लाल पीरो कर दे, पसंग पसंग करियो मारो माथो तो पासे दी, ये कणियारी मेली तन तो। अरे बासा, डरपो मत, डरपो मत। अरे, ये तो कोई असली की बंदूक कोनी। अरे, ये तो पिचकारी है, बंदूक वाली पिचकारी। अरे, ते के असा डरपी गया हो। का रे सोरा, लाज शर्म है कि कोनी थार में? ए, मार तो जीव ददक ददक करियो बात ने, गोटा तो कहिया मार तो ने, असी बंदूक लईने माके आमो आवे ने फिर के के, वो बुरा ना मानो होली है। ए, बार थारे दिवाई में लई जाती तो लाकड़ी ती लाल पसंग कर दे तुम तो, हाँ। नानो होली खेलवा बले आयो। कण के तू? अरे बासा, अरे आप तो आमनो मानी गया। अरे, मु तो मारा पप्पा के नानो हूँ। ए भाई, करियो सोरो तो खसक्यो तक लागी रो मो। ने गडरिया, साल आपणे तो सोई रे बेटांगा, माँ वाता के गप्पा मारांगा। एन सोरा ने मार तो ब्लड प्रेशर हाई कर दियो पर तो। मार तो पेट में डबको पड़ी गयो ने। साल तो आपणे। ने हे नाना, मारा पोता है वताई मत दीजे, वो कार्यो फिर घर रोवेगा। जो वणे वताजे मत ये बंदूक। वरना फिर केगा कि मारी लाओ, मारी लाओ। क्या ते देवाड़ा असा नया नया ठीकरा होना है? भाई करे आज तो बाल लपेटा में लई लेता नी मु कामड़ी ती, तो होरी वना कलर के इस लाल बम कर देता मु। हऊ रियो जो मने पेला ही कही दियो कि पिचकारी है तो, वरना मु आज तो ठोड़ मार लागता भी। ने कार्या बताओ कि भी ना ठीक, मु तो फिर भी बताऊँ माँ। दूसरा ही नहीं बताऊँ तो पया कहीं पे लिया कम पीजी ने, सब बताऊँ मु तो। का रे मांगू, ए या बंदूक ही करे थारे पा। ए खेला कणो कोनी हो, कण कण की लागी मिलेगी नी तो मर जागा ठोड़। हाँ, न पुलिस वाला सकी पिसागा फिर जेल में, घर मिलने आने। ए, कोई बंदूक बंदूक कोनी आ तो। ए, पिचकारी आ तो, मारा पैजी लईने आया, ये शामगढ़ ती। ने अतरो बढ़िया गुलाल न कलर ने लईने आया नी, तो मु तो अणी पिचकारी ले आयो। असली लागी री देखा, एक नंबर। अरे वाह यार, असी बढ़िया पिचकारी, भयंकर असो लागी रो के असली की बंदूक पकड़े तू तो। ए, असी बढ़िया पिचकारी जदी मारी मंगानी पड़े, क्या ती लाए तू, बतावे नी का रे? हैं? हाँ, का रे, मु भी बताड़, मु भी असी बढ़िया पिचकारी लऊंगा यार। ते सब एकला एकला असी बढ़िया पिचकारी ती खेलोगा ना, मु नी खेलू, हऊ लागी के यार, आपणे सब एक अंडे खेलांगा। लाओ 10-10 रुपया, अबार बताड़ू, जदीस तो अतरी बढ़िया पिचकारी मिलेगा ताए। 10 रुपया? ने खाली मने दुकान वताड़ा बले। ए जा रे तू, असी पिचकारी तो दिन में 10 देखू मु, ने तू 10 रुपया मांगी रो दुकान वतावा का? मारा पैजी के आज का पैदा नी रहा, मारा पैजी कहूँ से भी ले आवेगा शामगढ़ ती। ए ने नानो पक्यो जो, थारे से कोनी असी पिचकारी, मैं भी ले आऊंगा कटेक। बस, बताई दियो ने के 10 रुपया में तन तारो व्यवहार। मने केवता ने कार्या के अणती व्यवहार राखणो हऊ कोनी। ए, असी टाइम पे तो ही बतावे ना कि व्यवहार में 10 रुपया मांगी लिया बे अने, अणी दुकान वताड़ेगा। असी बढ़िया पिचकारी आपणे ले सका के, आपणे ले आऊंगा। तो ले आओ के, मारे ऊपर के असा कड़ा मक्यारी का गिरा, मन ताके तीरे के कि मारी पिचकारी देखवा बले आओ थी, हैं? कि मु ताके घरे पीरा सावर ती नोतो देवा बले आयो तो, कि मारी पिचकारी देखो। ले आओ, ताके दम वे असो तो। हाँ, लऊंगा, ने एक छोड़ीन दो लऊंगा, ने असा बढ़िया बढ़िया चीजा लऊंगा नी कि तू ही देखतो रहेगा। काले परसुक दिन मालूम पड़ी जागा, ए, कण पे कतरा बढ़िया होरी का हर तने। साल रे कटिया, साल ना पड़े तो। ई, असा लोगा के अंडे कई रेणो, अना तो मालूम पड़ेगा परसुक दिन।